Kiñechi may piam, kiñe pewantü mo, troyunkechi trafkünowüy mieke üñüm, tañi koypuyafiel kiñe aweñ pixpix, kixu ta suamjulu kiñe xuka tañi mongeam engan. Kiñe iñawkülechi lemu püle, wüne ta powüy ti chukaw, fey ta kimelpuy kümeke sungu xukatun küsow mo. Ix tregül ñi soy küme ül mo, mütrümfi nga mieke küpa koypujulu küsowam. Femechi nga kixu kixu mieke üñüm, powmekey pu aliwen, chew sewmangejuy ix pichi xuka. Tok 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 tok, tok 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 tok. Füta newentu mieke pu xexe, sipufi taxi aliwen engan, chew pepuy engan kiñe küme mülewe, xukangealu. Kiñe trumaw tapül powli ix fiwfiw, fey ta fükeñmapuy kiñe iñawkülechi aliwen mo, mayin mo powüy ix traytray trome, fey ti powli nga kunün nga xume. Kiñeke uñun kexayun mo, ix pichi pincha, uñun elpufi ti xuka. Monko mieke koypu, suamkülen lloftuy engan ti trotrak ñi nentuam kiñe amomaxin tañi mañumafiel tax ngen lemu. Fey xupalu ti amomaxin, ix ñanku sungufi nga monko: Fey küme piwke mo ta monko ta küsowlien, kax kümeke sungu tripakiy, pi. Mieke choxoy, troyunkechi kimelfi nga mieke koypu ti aweñ ñi powün. Fey monko ilelowüy mieke kümeke iyal, sewmaniejulu ti koyputungechi aweñ, fey müchay ñowütuy ka ülkantuy engan. Femechi afi ti kawiñ nag antü mo. Ti aweñ pixpix kax troyulewüy, kax mañumkülewüy ti we xuka minga mo. Kixu ñi wünen pichi sañe tati. Feymo feypifi nga monko pu koypu engan: Fenten mañum, pu weñi.